Siempre. Yo no, kap ma Mëjä'äy, este, chiste, ¿qué? No, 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 apa jao. Apa jao, ay, no, no. Entonces majtsk të mëjä'äytyëjk, bueno, jam wä'ä të. Ka't y'u'unk yakëxnë të y'u'unk'äjknë, wä'ä este tu'uk jam abiky tsyënaanyë të, jam tu'uk jam we'e myëtuny, tsä tu'uk jam pyëtëjk mä yakëxpiky. Pues na'a majtsk tsyoonnë të, pero bueno, na'a ja të y'u'unk ka't ku kätsy, jantsy tyim kupety tsyëna ijty. Tsä wyä, tsä ka pety tyim xëë mëj Kwaan, näjk mëjä'äy xyëë, bueno, ya le estoy poniendo nombre de mi jefe. Pero no hay pedo, no hay pedo, no, o sea, no. Como Santa Cecilia. Wä'ä tsëk näjk mëjä'äy xyëë Kwaan, näjk ma ijty mëjnë. Jëts ja kyutëjk wä'ä tsëk näjk xyëë më Cristina, no, Cristina, no, o sea. Ey, jate'n tsyëna, jate'n jyujkyättë, tsä wä'ä tsä ku u'unk ijty, u'unk mët yaktsoon, ku u'unk ijty yaktsoon, segundo. Ey, ra tyim kupety tsyëna mëjä'äy u'unk. Ku mëj Kwaan. Tsëk Cristina tyixy ne ku wixy ja ma ya xën kupety, híjole. Tsëk kya tsyok xiik min wyä'äny tsä tsyok xuuxy. Ti Cristina, ti nya këtë. Tsätsy tsä Cristina ma tsyi këtäjk wity. Kwaan, mastu'ut ëjts, mastu'ut ëjts. Ay, Kwaan tsätsy. Ne sa. Chi no inga pen. Kore yo mi. Kwa sa kwa bi. Ey, no. Nazwo nerd. Tsä tsëk mëjä'äy Kwaan të yaxon këtejt, we'en në tsë pën nyëjkxnë, tsä ta wi'ix, bueno, este Cristina, pujuk ma tsä nyëjkxnë. Tunp ka Cristina, wi'ix Kwaan, híjole. Xap ka nëj të jeky näxy, tsä Kwaan tsyoon, tsä bueno. Ta nyëjkxnë ijty, mëët tsä Kwaan tsyoontë. Ti Cristina, ti nyaw kyëjatë, në nëjkx xuuxy tsyënë. A, të kon ka Cristina këtëjt. Asu mecha, Cristina këtëjt wity. Ay, ay, mastu'ut ëjts, mastu'ut ëjts, Kwaan. A, tsyi këtëjt wity. O tsä te'n xytyun porque nijun xymas tu'ut ëjts, mastu'ut. Ëxna po te'n xytyuun. Entonces ka wä, bueno. Jate'n tsë ka ejty, ejty jate'n. Tsä ijty ka, bueno, ka't tsyaw o ka't ja jot ku ka Kwaan. Cristina. Ven así todos los días, ejty, xum ejty. Hasta koots, Cristina ma tëjk. Pujuk. Kyëjx ku nyo'ok, ne? Koots na las 12. Mëj tsuu myixon tun wyä'äny ka Kwaan. Jantsy aton tsëts. Amony ti, amony ti nyaw, no, no. Amony quedaw tejtë ko, bueno, costumbre ka xytyun. Como ka tsëk Cristina tuwän. Jam wëtity kootsy wëtity. Tyim jekyëp ka mëjä'äy u'unk. Tyim kyootsy wëtity ka nyëto'oxy u'unk ka ijty. Jate'n tsä tsyëna myin kyëputy tsyëna tsyoon. Të jate'n xän ko ja yë kootsy wëtity. Ko ja të xë kootsy wëtity tsä. Tsëk Kwaan jyaw në no, tsyaw Kwaan të tä pon ma ni no, pues kätsy. Jate'n ni nyëto'oxy u'unk jate'n tyim tsätsy. Pues ja tsok tsätsy nyëto'oxy u'unk wätsy. Tsëk kya këtë. Pues tsok tsätsy nyëto'oxy u'unk, xë xë tsätsy, ra tsätsy. Xi'ik ka tsätsy, jokx tsätsy, ka kyë ntok xuuk. Nuko tsä te'n ma ni nëjkx xuuxy. Nuko wyä'äny jate'n. Jate'n, jate'n. Pues kasi nëk tseek, kasi ka tuk tseek. Näjxp tuk xow. Ja'y tuk xow, nyäxy ka tsyik. Tsëk Mari. Ti tsäm xuk, Kwaan. Ya, Cristina. Ti tsäm xuk ti, tis ntäk ni këxp pëtsem. No, sí. Este. Ti tsäm xuk, Kwaan, ya. Näm ka Cristina. Ti xuk Kwaan te'n jam nya të kutsets, në xuk ka xuk tseek, në ka yuk amp'ëk. Tsyik jam ku më jyot may, jyot ma juni. Ku ka ni jyaw yuk tseek, ni ka tuk xow ja nya xma xow ni tsä. Tsä ju tsä peleti ja tsu yau buk pa o. Ka të xuk në kë jyaw jyot ma juni ku ka ni jyaw tsyiki. A tsäm tsyi jantsy no. A, te'n tun ne, më kap xë kë pi tseek. Të tsä të xon. Jëk tsyaw ni pa, ko yik tsik, ko yik tëjk, ko yik tëjk të wëtity tsë te'n. No, ta të xon, ta të xon. Ne ba ka kau. A te'n, në te'n në ko yik këxë. Entonces no. Sus ni. We'en tsë kan të, bueno. Ti as tun nyaw tsä uxë. Tsë ka ti ka uxë. Amp'ëk ni, amp'ëk tsäs. Tsä ma tsä Cristina ya, esa Cristina ya, es na de sabes. Pues amp'ëk ta Kwaan ku ka ya uxë mo, amp'ëk. Ko je pyaw ti kyëjx ni. Pues no ka ti ka ux. Pues Kwaan ma nyëjkx ni. Pues Kwaan ko sia. Tsä yëm. ¡Cristina! ¡Ma tsyëna ux! Tsä kona tum tëjk kun myo. Kan maw xyap. ¡Tsä Cristina! Tsyi nyëto'oxy u'unk kox. Cristina ka. Jate'n ka tsyik. Sangat, ham men hadu. Ham hadu kita se. Blik Cristina si kau bik. Kwaan mak tung kak kus. Wing si. Hut suzo. Sim ja hat spia ne. Ya bik tek chau sik. Pos, pos, pos. Cristino. Kos, kos, kos. Chim, chim. Mala. Pom hade tiska. Tau chim. Tega chim. Ton mëët. Xkon lajpë ëjts, xudet ëjts. Kë'ëm jenak yë jaki ta mu'uk, tsë ka kuan të tyonkë. Të xtsik, në ya'a yunk xtsojts ejtsy, xtsojts ejtsy, në ya'a yunk të xpojts sudi, të tsyindijtë ja'a tsikënyë. Kuj mabë nyëjkx, të yiktsik, jatëkojk të de xaw. Ni ka bo tu ka usna. Ka ti ka us, ka ti ka us, te de per të yiktsik. Te sa de shang. Ni mäjtsk po ni ti. Ni maja, ni mäjtsk po ni te ko, po ni te 02, 03, ka ja, ni maja. Ja Cristino ma nyijkxy, të xklat, të xklat tu di tsyik pelota. Skim jabom, tsa kuan pëti'ik. Cristino ni të. Max, ni të xjunk. Tsu'ul ntse'ey koj. Max, tsok tsëmëts. Tsa Cristino, i'ix tsok kom tsok. Atën tsëmën tsok. Wats kde, xirax kojm, tsa kuan ko të astun xat kojm. Tsa Cristino, yë i'ix nu xa ko yikklat ko xudet. Tsojts, wen tsojts. Mäjtsk yax, tëkëëk yax, maktaxk yax. A las 4, las 5, ka ni so. Tsa Cristino gong gong sam tsyi kon tsyi nyo kya tsyi kya tsyik. Kya ju klat de. Jatën tu'uk xëëw nyajx, mäjtsk xëëw nyajx. Ska kuan ni de xëëw tsyik. Tsa may, tsa Cristino jotmay, ni Cristino. Ka seguri kuan ni tsyi nyo ka'ap, ka'ap 02. Ka'ap ni 02. Saludos para los que tengan 02. Ka pi 02, 03 ni. Ah, 03 también. Gracias, mau ni ko ma. Sa kuan. Tomas ku uje. Tam 02, mam 03, mas na mi da. Kauken. No, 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 negocio de. Negocio. Të machkis, të machkis jei. Som che te gaye. Ni kam de tu usti his. Gusta kuan tu muk tu. Sa kuan pon majani ku kani de su. Sunt mi kshakyu. Sun, sun ya mach muk. Ni nyok cha cha kuan di muk ta pan muk ya pi ba yan. Ikyo, ikyo. Akyo, akyo. Happy. Tsa Cristino ja us. Tior kuan ti na ko son. Unim donan. Sun donan. Za de son. Yuk son, yuk son pochun, pochun kus kunapi kudu tu dit. Hamzu china te shi. Zo mak tun skau siki kush ka. Skau siki kush. Skau siki kush. Skau siki kush. Skau siki kush. Skau siki kox. Wey, kasi tu. Xa siamon kas, may ma kox xun. Tsa kuan tu mi nyijkxy tsa Cristino jana tsu de kuan tsa Cristino no. Tsa tu tsa nyijkxy. Tsa tu mi nyijkxy tsa Cristino xun jotmay, jotmay, jotmay ni tix. Tin zini kuan. Ka ya ik pazo ma? Ka ya ik pazo, ka jaba nyijkxy. Nuka san dek tek hot piamis, ku de wing mi au mbuk. Nyau xa ku ka ni ya 02 mëët 03, ka't mëët. Nu xan tik tek myatsëk, tsa tik ambëk, tsa yikklat tu de, tik kox tu de, tik tu de. Tsi mas xun sen tu. Të. Jyayap nas, jyayap nas ba. Nas tëka yë'ë bes, jyayap tsyëkundum jamën as. Asë. Mëët jyayap nas masya bes. Porque të xa Cristino tsyëk pues ya'a tik ambëk jan san di klat de. Të xa de xan. Të xa de xan, kua na china, kua ni ko xu det. Atën nay det. Jot kuk ets. Bueno, tsyam Cristino. Ama ëjts jayop. Con todo y mentada. Pën kajpx. Pën kajpx. Ëjts jayop. Pën jayop. Pën. Ëjts jayop. Mejts jayok, të jayok jam tunk, no? Ka jayok. Ka este, ka jayop ja pues. Ja pues jotmay, mëk jotmay, më min. Ti mës nin tu'u, Cristina chena, yo, myats'ok tëkës kyafe yik mado. Jam tsika wa, wa tsika, jayop, mi ingeniero ka. Ingeniero. Si wa a tsika, mi ka, si ya, si ka. It's a will. Tsika café, tsi mi ko, na jayok, na jayok, café uuk, tsi mi café uuk, pë tyam axën, kapë tyam axën, kapë tyam. Pero ti jayok ti, mëjk jotmay tsun ka jayok kat. Jayok ja, o ke mixy, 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 jayok. Mixy, mixy jayop, ku awa'an, ku bets, mixy jayop. Este. Pues jayop, tas exana. Ska yam kot ku, kini ku. Pues ka mixy jayop, xuk tse'ek, no. Pues un jayok, tin exana, tas exana. Pero como tsi ni may nja yap porque de mi kotkujk kaj tu ni, xi ka, xi kotkujk kaj tu ni, xi. Pero ka chi, vale más nëjkx chao, kux, kux tsi, kux la tu ni. Javier. Yë mas ëjts ntsoknë. Pero xë si ntsjayok të, ka jayop jatë xëtë. Pero ti mejts në mot, ti tin mëxëp, ti mejts ti pun ma'an, ti tin myaw. O xë si wun may. Pues wa jayop njat tsë'ëk, ka mejts tën xnëjawë. Ti mjayop yik'ampëjkp. Porque ka xë yik'ampëjknë. Xon tyim jyakunukx mëkajpx, xon 02, 03, nada mëkajpx. Pero ka jayop. Ni wenë, në tsë nyë, në mëkajpx xëkëy. Ku yë jyayujk mutsk yë mëj yë jayop, yë jayop. Pero ka jayop. Ka jayop ik, ni mi ni. Ka jayop ik, ka jayop. Ka jayop ik, ka jayop. Ka jayop ke ni sim xuk mado. Jurun jayop yo, jurun jayop. Como ni tio, si sa yë jayop ya do ma. Ka jayop. Ka jayop pën jatën nëma. Ka jayop yik'ampëjknë. Pues xë tun, pero jayop, pues, ëjts tyam xpamtun, pues, ku ka tsik xpamtunëp ëjts. Tsi tos tix xukexan. Mak mujk xu mujk ep xu mujk xu tsik et. Pero xa casi semana nin ska nin tsik nim. Jatë xan katsy. Xus katsy. Pero ti katsy ka ampëki. Na yu na ix nax ka. Xapa ku mi ayen ka ux ti ko yu. Pero ka chi majaw ëjts jatë ni. Pero xus jayok të tim ni jayop. Jayop të tun ka. Entonces pats jayop yam nminë ëjts mëjk më xputëkët. Wa'an jay të wa'am jap nëm jayop, ti ntej mejts ti xnëjawë. Ti yë yik'ampëjkëp. Pë wa'am este, xuts jayok të, pero tyim janty, pero ku jayok myëkëkëyët. Ka jayop mas tu mupa otye, ja ëjts natsik, wits xkox witet, ja. Yitën jayok kenet, ka pën xuk mëtoot. Jap ja, ti chin jayop yik'ampëjkp. Pero jayok mejts. Mejts kë'ëm. Pën jim tsëkp, ëjts nëkajpx, ti chin jayop, jayop yik'ampëjkp. Mejts net. Këti ëjts wnets, këti wnets min, o ëjts në'ën. Entonces, yitën jayok. Ku ëjts të min, këputs, ku të mutsk'aty. Jajp ëjts ëx, jajp ëjts wya'ity, wenk ëjts intxëty. Jajp xëty, jajp ëjts wenk ëjts intxëty, mixy. Ku të mutsk'aty, pero ka jayok njat mëtowa'an. Ku jayok ja'ay tmëtot, kuaten xatejt, ka jayok. Nu'un tsik pelota atp jayok. Ja ëjts jayop putën tsok. Pues të tsi chi nexan. Tits ni ne ku wats kon netits. Të nexan kuts men tsuxk, ka tsuxk netits. Jam tsik tu ix pijan. Jayok. Yitën. Mejts. Këti wi'in amatsyok. Pën yë tuk mëtoyëp. Xa ëjts nëkajpx. Pero jatën tam tyim chëk xi'in jayop mak kox xutetëp, pero ay yë muk aotun sëk. Oy jayok në. Pero amëny xmëte't, kap xuk mëtot, pën të nëkajpx. Ah, bueno. Jatok ëjts tën tsan. Yitën jayok ku të mutsk'aty. Ku ëjts tën kuyaty. Ëjts tën canica nchir tën, ëjts tën kuyat jëtity. Wa ëjts jayok intij, El Canicas. Chir, ja ëjts intij, chir. Canica, canica, ëjts intij, canica. Ir winx jayok pëti'ik. Pues jayok, jayok ixejt chi canica. Të kap mëch jayok ëjts tsyim ix, kap ëjts ix, ku nëya wi'in canica, wi'in canica. Jats natë, ja? Ale. Amëny jayok, jayok xma ajt, ka mëtok, pën tim tuk mëto. Jayok ja. Sa jayok ni sa chon. O chon tu ya le tik xu jotkujk yok sna. Tik xa nëja. Sa yë ya. Ni ampëk ta ni ya ya. Jat ko net casi semana kok xu le tik lajt le. Jut kyo sa ni ya ya. Tëx tëx, nyëjaw ni ku ka ni tëx ka uxy ka tsik ti. Ka tsik, xam ka uxy, a wix ni xam ka tsajpkaaky conchita mët tsajpkaaky café. Ta tën sam sa. Pats ka pinche kuan. Tsim chi ti nyak tim chi ti xu so xum sa. Të kon pën may xu xi ka uxy ka. Uxy ni yaw uuk kuan, uxy, uxy café, café, ka uxy. Ka Dios kujuy në to xu. ¿Qué hay? Tak chin kit min xa ko na. Nek. No. Ka xa ni yaw uuk tse'ek ni. Pero ta xa xnëjawë. Ti ampëk ni. So, so ko tën chali ta. Sa ni ka ux. Sa ni discut, discut Cristina man. Pues matok man. Man, man, ata tsi mi uuk xaw nax, ata Cristina tsin. Ka Cristina xaw watits, no? Buena Cristina të tun pa. Të xa nëjawn sa ikti. Ata ri tsi yë kyujt. Ay, ay kuan jam mas Cristina. Chok xa sik tse. Ja. Tsi ntyajt ka. Ka me Cristina. Xot, min tsek, kuan, xot, min tsek. Ki tsin ha. Tsuk, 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 tsuk. Ada sa wadits Cristina. Ada sa. Tin. Ada. Ik hoda de ni. Juan. Nugu mah tami chimona ke. Sa pang na di. Kita mah chim kanik. Hayot mali kanik. Tok sini, tok sini. Tok di. Sunu es tu mecha sunu iko sudits. Hayot madu ya mit kuan kanik ko tisan di ju. As mit na di. Tuh di otik sus. Atsot konda ok nu pelot nu. Yot konda. Tesa hayap nim. Tesa mas. Sa kwa ma, bin yek sa Cristina. Sunya de. Kwa no. Sok ni kwa no. Yes ko kwa no. Sok ni. Sa ma ni. Sa ma kwa mian, sa Cristina jotkujk. Tesa se ko. Adi sa tesa. Kim habom. Nayide'n. Nayide'n. Órale. Ta kwa na stum yum bet ko ma. Tesa na ha. Ne ne se. O te dis han chade dam de. Han stam de. Se ko ya ush yo ma. Hasna chokrup sa sa chik se ni ka na mi ya ush. Sa ka lik tu mas na. Skire ne. Skira. Dam. Da sa ya tok. Kanya di bok ya mani da mo so no yo sa. Duh, jotkujk. Juan ma ni ksna sa sin do shun kiats. Krim sin do shun. Ya ho ni bit sa. Chuk ma do. Ano ka shun sin dihti no. Sa Cristina. Juan ma na. Sunya de. Kan skam ak sin jo na. Kia do. Kuning sidik pa. Kia do. Cristina. Kuan nu kan. Mani Cristina mana. Sa kwa chuk. Ku ka kong huk chim shon chuk sa. Sunya de. Hiop pin hada gong. Pidako. Sani ya op situ no sinya di ahop hada gong ahop. Sa Cristina. Nika. Sudak. Chapin ka Cristina ki yuk ma dau. Pusutun zena mi hala okt. Hala ka mi kaine tes. To. Ya baki, ya baki. Oh, ta tiu su gi kos pitu. Hop ni. Ka, ka, sin. Pero mari jotkujk ka. Is no, is. Tu, sa kuan tu mik sa snash ku tu, sa ko cha. Pues yo sa mari yo tu, pero shama o shama wa ha. Shama ush. Wa Cristina tu shama ush, shama Cristina ush, tika ush. Ka ka. Sa vinguch bina. Sa ka. Yuh shane. Yuh kosh. Ato one. Ko ta hi shane. Ai. Ai. Jotkujk na kuan. Kash ni kina mani ne. Kash putsam na. Asho. Avaya va samik tsodih na. Ya kuan. Cristina mala. Cristina mala. Mona. Bok shna. Za Cristina kon ka i koshna. Ka i ma hadaw kna. Ya bok ki. Ti hane. Ki hane. Ai bok aki. Bok aki. Bok aki. Dok sun hada go. So se. Za kuana Cristina ta, za Cristina. Ka Cristina ya ki. Yak chim chik pa Cristina ji koshun de, ters ne son, pa om shahan. Kan sa yo kop shne ti de na. Khizga Cristina de no. Kaga Cristina han nuk son kwa kwa pia di chi ma da mo na kutek. Sa Cristina. Chuk pa koshun. Zga Cristina. Zga kwa. Ka i koshun. Ka i koshun. Ku ka kwa ma wa nyakshun. Zga Cristina.